Guy, come. Wetin be the issue gangan wey you dey give me 25 missed call early morning? Na me be your next of kin? Shaggy, eh? E get something wey happen like this o. Serious matter, serious issue dey like this. Wetin happen gangan? E get where I go chook hand. Wetin be say e get where you go chook hand? I no understand. Who be that? Okay, make I come check am. Bro, don't worry, no, I'll settle you later. You, na food go kill you, idiot. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Wetin be the thing wey you talk say you chook hand for? Na wetin I wan understand. E get one cult wey I go join. You dey whine? Court. Shey Supreme Court? You dey whine? Oh, cult, secret cult. Yeah! Shey you know all those money wey I dey use buy Benz, wey we use dey flex? Yes. Na blood money na, and e don reach time to renew. You do blood money? Ha! Ha! I dey shout. No tell me make I no shout o. I talk am. I talk am. I say how this boy take make am before me? No be that one dey do me. Na this meat wey you dey see so. Baba give me this meat. He say if I chop this meat, e go renew my wealth. Na so dem dey do for here. Okay, so if you chop this meat, eh, you go get wealth. I go get money. Like, eh? Let's have it. Let's have it. Nice. But o, he talk say my private part go miss. You never see anything. You never see anything. Wetin be private part? Why dey? Omo, no be time to dey play be this na. Private part na. Ah, wetin you dey use piss? Jesus. Dey play. Oh my God. Shaggy, don't tell me it's what I'm thinking. Wallahi, it's what I think. You don buy market o. I be dey fucking them soup. It is a pity for you.